Ntirithagia, ntirithagia mwana e, ta uria njogu itirithagia itu. Ikakenke ka guciarwa e, ta uria njogu itirithagia itu. Ikarerwe bwega e, ta uria njogu itirithagia itu. Wite munyanya muga ntikwirega bai. Ei! Ntuku iku cigwitanga mai nyingi, ntirigite gukwariria. Ugo ni bui. Nkugwata ugeni kiri mubango jwa cietu, na tukiaragia uu, eneka kara au kwina like, inya like. Alafu ndende wingi kwina button ya subscribe. Au kwa subscriber, subscriber, subscriber. Very good. Narua ri, twaririe mantu ja guciarwa gwa kaana, ja uria gwakari tene. Mwana mbere ya ciarwa, ikwithagirwa kwina gikeno na kwina mantu jamaingi jendereaga, na riria ntuku ciengeria buru cia muciere kwewa kaana. Ntukune iji na mantu ja comba twithairwa na kiria betaga baby shower na mantu maingi maingi. Tene karaja mono, baby shower yakari ta uju, riria ntuku ciakuire buru, ekuru ba ntura ibetaga gukaria muciere uria, na bakimukaria ikwari na mwekuru umwe watari uria wetagwa Mwijukia, nontu niwe wamenyaira mwekuru uria kuma mbere aewa kaana, aewa kaana na arikia akwewa kaana. Na kaingi araraga njeria beterete kaana. Na ikwari na, kwakaraga uja mambura, noja nandi kwitagwa na gikeno kiria. Na nwiji tene, antu ti cibitari betaga kwewa kaana mono mono, aana baejairwa nja. Na ndithoma ibuku riria mpendete ria mikarire na miturire ya Amiru. Nandi mwekuru uria atethua ngugi iria ciario, ntuku ya kwewa kaana igakinya. Na jontu yakinya, nyomba iria itakuruka kwi muntu ungi, nyomba iria ina mwekuru uu ukwewa kaana, guti muntu arekairwe gukuruka ku, kenda barigiria antu baria bena mugiro, kana antu baria bakwerwa bagatega mwana na metho ja tibui. Nandi mwana akeja, na nontu antu batikumenya imbi igwita na mbere, kabathikairia bamenya kethira ikaeji kana ikari. Indi Kimiru gia tene kiriuga kakenye. Baigua nkemi, baigua one, agatara two, three, bakaigua ti bio, bakamenya iu ni girls. Indi baigua kangi, bakamenya iu ni boys. Icio ciari signal. Aya, nandi kaana kaguciarwa, na tukumenya ikaeji kana ikari. Nandi, kwari na gaceremony gakai, gikwa giakarukwa acie kigakua, na kigatakunwa tutu. Kigatakunwa tutu i mwekuru uria ukaria mwana, Mwijukia, kana Ntomononi ongwa, ri mwekuru aewa kaana uria wetagwa Ntomononi. Tutu iria, I mean, gakwa karia gakatakunwa bwega ma, mwana akarumwa tutu. Gatutu kainyite buru, gakainywa, gakainywa piu. Gakenke karia gakarumwa tutu. Baria batikumenya tutu imbio, ikujukia irio, ugatakuna, ukanengera gakenke. Niyo yari mburenda ya karaja. Aya, nandi, kaana karia, nwiji uria Amiru baijanaa mariitwa. Kethira i kaana ka mbere, gakethirwa gaciari ng'ina o nthaka, kethira i kari, na kethira i kaiji, gakethirwa gaciari ithe o nthaka. Na uu tukariria mantu ja iria itagwa na kimonimoni, kana mantu ja kwejana mariitwa gi Kimiru. Mwana aguciarwa. Orio mantu ja kwambiria nandi gachagacha na mbi na mbi na mbi. Ikwari na kiatho kinini kingi kiario, getagwa kurathira ntomononi tharike. Kethira njeu gutari na ng'ombe, muturi uria wari na ng'ombe akerwa arathire ntomononi iji tharike, na ng'ombe igeta ikarathwa ki kitharo gichurachurite aja uju na mugui kaa kirangu. Kamugui ka kuratha ng'ombe gatari ja ka kangi ga kuratha gakugia. Ng'ombe ikarathwa aja, ndamu ikaritwa na ntomononi ikanenkerua. Ikaunganirua nyani na ndamu iria, kana ikaunganwa na iria, akanyua, kenda mwiri jugia inya, ii, kenda mwiri jugia inya, amenya gwonkia kaana karia, nako gonka na makai jo jairi. Nandi ikwari na gintu gietagwa, thaiji nandi, excuse me, ekuru no bakaritie ntomononi, no bakumutwaria ngugi cia njeu, na mwijukia ati kwaana, arikara na mwekuru uju kenda amutetheria. Nandi, nyuma ya ntuku inya, ikwari na kiatho kiu gietagwa, I mean, kiu kigwitwo i kigongwana kia gakenke, nakio giakari ja uju, mwana agaitwa nguani. Nguani ntiji bumwitaga atia, igwa ria plastic? Agaitwa nguani. Alafu nandi twana turi nture iu tukauna igwa, na igwa biria bikaretwa nja iu ina gakenke. Igwa biaretwa, kethira i kaiji, i bithatu, kethira i gakenye kana kari, sorry, kethira i kari kana gakenye, ni igwa bithatu, kethira i kaiji, igwa bina bikariwa na mabua. Mabua jakarikirwa iguru iguru ria nyomba iria ina mugeni uu arikia kwija, kenda uria ugakuruka njeu amenya buria burere. Ethira kibua, ibua birikiri iguru iguru ria nyomba, ibua bithatu akamenya ibaya i kaana ka kari, ibua bina akamenya ibaya i kaana ka boys. Kaana gatenjagwa, gakaraga o uu gatina mutundu, mwanka riria agakanenea komba gwita, komba kunenkeria ithe irio, irio kenjagwa. Na kairi, muthaka kana mwene nja, mukuru wa njeu, atakurukaga nyomba iria ina ntomononi na atakaraga noe, itakuuga gutari na intimacy igitene riu, nontu kairi tukuuga mantu ja mugiro. Gutendekana mantu jamaingi au area-ine iu ina mwekuru uu urikitie kwewa kaana jawe ntomononi. Nandi tukithirikiria, nkenda umpandikira ugaiti, umbira ugwe na Kimiru gia kwenu, nontu ikwari na mianya mianya, kiatho kia kwewa kaana giakari atia, na ijariku jacigiritie mantune jau ja kwija gwa kaana. Na ukaire ukorirua tukwirie Kimiru amwe, twandikire au gaiti mantu jaria uringenda twariria, na jaria winajo nyajo twandikire au tujathondeke jaeka video, na ukorirua kuinya ka button ka like, na ga share. Na ga share na kago subscribe. Kenda tweta na mbere gukuria Kimiru gietu, tukiugaga, iji nicio cietu.